Sente kontente tanba komandu PNTL bele loke vaga ba kadetes foun, maibé triste tanba balun idade la prenxe kritériu ne'ebé hatuur ona husi Komisaun Rekrutamentu. Martino Julaico Barreto, joven ida ne'ebé hakarak tebes atu aplika ba vaga refere, maibé ninia idade la permite ona ka la prenxe kritériu ne'ebé iha. No situasaun ida-ne'e halo Martino sente triste, tanba tuir kritéria ne'ebé iha, kandidatu ne'ebé bele aplika ba vaga foun PNTL ne'e husi idade 18 to'o 23 de'it. Enkuantu Martino rasik hein oportunidade ida-ne'e durante tinan naruk nia laran, maibé bainhira oportunidade ne'e to'o, ninia idade la prenxe ona kritériu. Uluk nanain, ami agradese ba instituisaun PNTL ne'ebé bele fó fali oportunidade ba ami juventude. Durante ne'e ami hein duni oportunidade ne'e, maibé iha tinan ida-ne'e, iha 2025, iha dia 5 de agosto, ami bele mai hamutuk iha fatin ne'e hodi atu foti formuláriu atu halo kompetisaun ba iha rekrutamentu PNTL ba tinan 2025 ida-ne'e. Uluk nanain hanesan joven ida, orgullu tebetebes. Durante ne'e ami hein, ami kompete iha oportunidade sira seluk, ami la konsege liu, i konsege mai fali tan ne'e, ami hakarak kompete nafatin, hanesan juventude ida, hakarak kompete nafatin, saida de'it estadu ne'e loke, ami hanesan joven, ami nafatin ho forsa, ho esforsu an, ami nafatin bele kompete ba iha kompetisaun agora daudaun PNTL loke mai ami juventude. Liuliu ba juventude Timor-Leste ne'ebé mak agora daudaun barak mak sei iha hetan servisu. Ami agradese tebes ba Komisáriu PNTL, segundu komandante PNTL, bele fó oportunidade fila fali ba ami. Ohin ne'e, hanesan joven ida, orgullu tebetebes ba oportunidade ida-ne'e. Karik antes ne'e, maun hetan ona informasaun balu, liuliu ba kritériu sira, mas maun konsege atu bele haree ba kritériu sira-ne'e, ka? Primeiru, kritériu balu ne'ebé mak ami hanesan joven, fó limitadu ba ami tebes tanba haree ba idade. Balun idade husi 18 anos to'o 23. Ne'e sai konfuzaun ona ba ami joven. Tanba joven barak mak idade até 27 sira-ne'e barak mak tun mai kraik to'o 18 anos barak mak seidauk iha servisu. Ohin ne'e, karik bele oportunidade boot fali karik, husi instituisaun PNTL, bele fó oportunidade mós ba ami joven sira ne'ebé mak idade husi 18 anos to'o 27. Karik iha oportunidade, ami agradese liután ohin ne'e. Oinsá ita-nia esperansa karik ita liu iha teste ida-ne'e? Teste, teste. Esperansa ida ba ha'u hanesan joven, karik ha'u liu oportunidade ida-ne'e, uluk nanain hakarak hato'o ha'u-nia agradese ba Maromak, ba instituisaun PNTL, bele fó oportunidade mai ha'u, i ha'u hanesan joven ida hakarak kontribui ba estadu, liuhusi ha'u-nia esforsu iha rekrutamentu PNTL. Atensaun, atensaun. Ha'u-nia naran kompletu, Martinho Julaico Laksmipratty Barreto. Kandidatu sira ne'ebé. Idade agora 26 anos. Atu foti formuláriu, imi, maibé nia parte la deskorajen, tanba nia fiar sei hetan oportunidade seluk ba servisu seluk. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.